On bèl bonjou oubyen on bèl bonswa tout moun ki branché pou lèson-la, lèson niméwo 5 la. Wi, sa-la ki pou jòdi-la, ében, jédi 1é aou 2024, nou rètyenn pasaj-la pou nou té sa gadé adan lèspri an nou. Mak 5, vèsé 19. I pa pèmèt li, mé i di, alé an kaz a-w, owa séla ki ta-w, é rakonté yo tou sa kè Sényè-la fè pou vou, kijan i touvé i té tini konpasyon pou vou. É mézanmi, pou jòdi-la, nou kay vwè on Mési ki tini on jan apa. É pou nou pa pran pon mové chimen konprann, fò nou priyé Papa. Papa, asiré pa pétèt kon chak jou ou tini on biten pou di nou. É sé ou ki ka chwazi ki mannyè pou di nou-y. Ou pé palé an parabòl pou nou. Ou pé mennen nou adan tèl oubyen tèl dòt chimen pou fè nou konprann. Ou ka pèmèt défwa sèten biten ki pa fasil a viv pou nou sa byen konprann. Wi, sé konsa défwa ka ou ka istopé nou, paskè nou té pati adan on mové balan. Ban nou dè pa pèd fil an nou adan tou sa kè ou kay aprann nou, man priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. Alòs, nou ké tini a vwè sa ki ka touvé adan Mak 6, vèsé 34 a 52, vwè ki pwoblèm Jézi épi sé disip a-y la yo té tini a kenbé tèt, é ki rimèd yo touvé pou sa. Alòs, adan tèks a Mak 6, vèsé 34 a 52, tini dé istwa. Prèmyé-la ki kay jiska vèsé 44 la, sé istwa-la, la ou vwè Jézi i ba 5000 moun manjé, épi ki biten? Senk pen é dé pwason. Istwa-la ka koumansé la ou vwè kè yo té adan bòt, yo té apa adan koté ki dézè. Mé Jézi, èvè tou sa kè i ja aprann, pa té pé pasé san kè yo rikonnèt li. É sé moun-la jous pran douvan pou alé la Jézi té ka alé la. É sèlman té tini on gran lafoul, é sa touché Jézi. Wi, paskè i té ka vwè yo kon dé mouton ki pa tini on moun pou gidé yo é pran swen dè yo. É i koumansé aprann yo onlo biten. É ou ja konprann, lè ou vwè ou koumansé palé, ha, ou pa ka rèsté. Alòs, a pli fòt rézon Jézi. É sé konsa sé disip a yo la, yo vin owa Jézi, yo di, gay sa, i ja ta, nou adan on dézè, di yo rantré an kaz a yo. Wi, kè yo adan sé kanpangn-la, kè yo alé adan sé vilaj-la, a yo pi pré pou achté on biten, pou kè yo achté on dèkwa mèt an vant a yo. É répons-la Jézi ba yo la, sèten yo pa té ka atann li. Ba yo manjé, sé sa Jézi di yo. Mé kòm té ni on pakèt moun, yo di, mé ola nou kay pran tou sa lajan pou achté pou tou sa moun? Wi, fò ou té achté on pakèt pen. É alò Jézi mandé yo, ben, konbyen pen zòt tini? Yo ay vwè, yo gadé, yo konté, sa vit fèt, en, senk pen. Anplis, té tini dé pwason. Alò Jézi di konsa, fè yo tout sizé anlè zèb-la, é fè dé krèy. É sé konsa kè yo fè dé krèy a 100 é dé krèy a 50. É mi sé la kè mirak-la fèt. Jézi pran sé senk pen-la é sé dé pwason-la, é toupandan i ka lévé zyé a-y dirèksyon a syèl-la, i béni sé senk pen-lasa é sé dé pwason-lasa. Apré sa, i séparé sé pen-la, é i ba sé disip-la li, pou ba lafoul-la li. É i séparé osi sé dé pwason-la pou yo tout. Yo tout manjé é touvé yo rasazyé. Yo pòté 12 pannyé plen épi mòso pen, é dè sa ki té ka rèsté dè sé pwason-la. É ou konprann, monchè, séla ki té manjé sé pen-la, ében, sé té o total 5000 nonm. É si an byen konprann, nou pa konté timoun é fanm. Sa sé té prèmyé biten-la, prèmyé istwa-la. Dézyèm istwa-la, sé istwa Jézi ki ka maché anlè lanmè-la. Wi, apré mirak konsa fèt, i di sé disip-la, monté adan bòt-la é pasé lòt bò. Wi, pasé, an ké vin apré. Alé an dirèksyon a Bètsayda. Mwen, an ké di lafoul-la rantré an kaz a yo. Sé sa i fè. Sé disip-la, yo antré adan bòt-la. É li, Jézi, i ay si montangn-la pou priyé. Lèswè té ja rivé yo, monchè. É bòt-la té an mitan lanmè-la. É li, Jézi, té tousèl si latè-la. É yo té tini pwoblèm pou najé zaviwon, ki vé di ramé. É poukisa? Paskè van-la té an sans kontrè. Nou té apéprè katriyèm vèy a lannuit-la. Ében, ka i fè? I alé jwenn yo, ka maché si lanmè-la. É menm i té anvi dépasé yo. Monchè, mé sé misyé vwè Jézi ka maché asi lanmè-la, mé yo pa konprann kè sé té Jézi. Yo konprann kè sé té on zonbi, é yo mété yo ka kriyé anmwé. É Jézi vwè yo tout. Wi, i vwè yo bwété. É on fwa menm Jézi palé ba yo, é i di yo : « Trankilizé zòt, pa pè, sé mwen. » Apré sa, ka i fè? Ében, i monté adan bòt-la épi yo, é van-la arèsté. Yo touvé yo tout rèsté èstébékwé é totalman bazoudi. Tousa paskè yo pa té konprann mirak a sé pen-la, paskè yo té rédi kè a yo. Mi sé sa ki té ni adan sé pasaj-lasa, sé dé istwa-lasa. Ka nou pé di dè tousa ? On fwa kè sé disip-la té wouvin dè misyon a yo, yo kay èvè Jézi on koté ki té olwen, koté pa o, asi ovan a lanmè a Galilé la, pou kè yo fè on lonji kò. Mé on gran lafoul a 5000 moun, yo débaké si plas-la èvè yo. É Jézi vwè yo, kon nou li adan pasaj-la, kon dé mouton ki pa tini pon mèt pou dirijé yo é pran swen a yo, é i aprann yo pandan tout lajouné-la. Lèswè rivé, é sé disip-la ka di Jézi : « Bon, ou sav, ou ni entérè di lafoul-la rantré an kaz a yo, ay chèché manjé pou yo manjé. » Mé Jézi ka di yo : « Ba lafoul-la manjé. » Palé ka bay adan Mak 6, vèsé 35 a 38, ki ka montré kè sé disip-la, yo té ka réfléchi kon tout nonm é fanm si latè ka réfléchi pou touvé on solisyon. Mé Jézi, ka i ka fè ? Monchè, i ka fè on mirak pou ba tout lafoul-lasa manjé, épi anki èvè senk pen é dé pwason. Sa ki tini adan rakontaj-lasa, ében, ka kléré nou si lidé-la ki té popilè si Mési-la an tan a Jézi. Mé wi, sé moun-la té ka atann on Mési ki té ké libéré Izrayèl dè sé lènmi a'y la, é ki té ké pòté on lajistis é on lapè. On bon dé ou twa nonm ki sanblé adan on koté ki dézè. Sa té pé tini on konotasyon, kon yo ka di an gran fransé, dè on boulvès militè. Nou pé touvé sa dan Jan 6, vèsé 14 é 15 la osi, mé osi Actes 21, vèsé 38. Wi, pasaj-lasa ka di : « Mé ou pa Éjipsyen-lasa, ki révòlté'y pa ni lontan, é ki mennen èvè'w adan dézè-la 4000 malfétè. » Monchè, lidé-lasa i ka touvé ankò plis solid adan sa kè Jézi ka di la, lè ou vwè i ka di kè i ka vwè lafoul-la kon dé mouton ki pa tini on mèt pou gidé yo é véyé si yo. É sa sé on pati a sa ki maké adan Nonm 27, 17, kè yo ka di lè ou vwè Moyiz ka mandé Bondyé dè nonmé on chèf pou pran plas a'y. Èstil-lasa si gad a pèp a Bondyé, ou ka touvé'y dòt koté adan Tèstaman Pasé la. É an jénéral, sé pou di kè pa tini on chèf oben on wa a Izrayèl. Ou pé gadé sa ki ka touvé adan 1 Wa 22, 17, 2 Kwonik 18 vèsé 16 é osi Ézayi 34 vèsé 5 é 6. É mwen kay li yonn adan zòt pou zòt, sé 1 Kwonik 22 vèsé 17 ki ka di : Miché réponn : Mwen ka vwè tout Izrayèl la éparpiyé anlè sé montangn-la, kon dé mouton ki pa tini pon gad. É Létènèl di : Sé moun-lasa yo pa tini pon mèt. Kè yo chak ritouné adan kaz a yo épi on lapè. Kantmenm sa, Jézi pa ka réponn a sa kè yo ka atann ki pa vré. Sa kè i ka fè plito, i ka di sé disip-la alé, é i ka di lafoul-la pati, pa wouvin. É olyé dè pran latèt a on révòlt kont Wòm, ka i ka fè ? I ka mèt kò a'y apa si on montangn pou antré adan on lapriyè. A pa tou nèt sa kè sé moun-la té ka atann. A contrario di konsèpsyon-la ki té popilè la si Mési-la, kon on wa ki té kay délibéré Izrayèl, Jézi vin pou délibéré sé moun-la dè èsklavaj a péché-la. Lè ou vwè i ka maché si dlo-la, i ka fè sé disip-la byen konprann kè i sé Sényè a nati-la. Kantmenm sa, i pa ka vin pou gouvèné, mé pou bay lavi a'y kon pri-la pou onlo. É sé sa kè nou ka touvé adan Mak 10 vèsé 45. On kèsyon, jis on kèsyon pou nou sa fini. Dapré istwa-lasa, poukisa sa enpòtan dè byen konprann pwofési-la ? Si nou mal konprann prèmyé fwa-la kè Jézi vin la, é kè sa mennen dé ou twa a on katastwòf, kon yo ka di, mal konprann déviré a'y osi, sé menm mannyè-la sa ké fè plis déga. O wi, nou ka konprann kè fò nou byen konprann pawòl-la. Fò nou lésé Jézi aprann nou. Tini onlo gran grèk si latè-la, mé yo pon yonn pa Jézi, é yo pon yonn péké janmen Jézi. Konyéla, nou rivé an bout a lèson-la, é onfwamenm nou ka di Papa mèsi. Wi, Mési-la, nou pé di mèsi. Wi, Mési-lasa ki tini on jan ki apa, nou pé di mèsi. Mèsi pou jan nou ja grandi èvè'w dèpi simenn-la koumansé la, adan lèson niméwo 5 la. Wi, nou risivwè'w 5 anlè 5. Sa ou fè la pou ba 5000 nonm manjé, sa ka dépasé nou. Mé sa ka mèt nou osi fas a on réyalité. Ou sé gason a Bondyé. É janmen, Bondyé, fò pa mwen obliyé sa. Janmen, Bondyé, dè vou, fò pa kè mwen douté. É adan tout démonstrasyon kè ou pé fè adan lavi an mwen, fò janmen, Bondyé, fò pa mwen vwè'w kon on zonbi. Ou bay lavi a'w pou nou tout. Sé sa kè ou péyé pou nou tout. Alòs, ankò on fwa, vou ki Mési-la, nou ka di'w mèsi. Mèsi pou dòt mirak ki ké vin osi. Mèsi pou moun ki ka kouté, é ki ka konprann konyéla ola yo yé. Ola ou yé, jenn gason, ola ou yé, jenn tifi, ola ou yé, ola ou yé, ola ou yé épi Bondyé ? Onou yé, onou yé, onou yé, épi Bondyé. Onou yé, onou yé, onou yé, épi Bondyé.